Lirik ketiga, kelihatan si rambut keriting pakai kode miring. Hati berkata pengen memiliki, tapi ternyata mamang intip dari sebelah kiri sama si kecil sambil bawa linggis. Main ke Matraman cuma ganggu mata di anak Uganda, mangan pumban kole beta sayang, tapi ternyata kakak sudah punya anak. Mata, ngopi jonggol, ngopi karong ko, cai le jonggol, cuma ngolah. Weh, sapu rata. Ratakan. Weh, Bapak. Woi. Mantap. Mantap. Beres. Beres. Weh, sapu rata. Ratakan. Tenggelam mai kita. Tenggelam tumpang sama. Banding. Dere bang, ini. Ya, ase kae, eme paki pagi, tangan kiri aku gak kalu. Nah, lau tomong ya, lau meja ho lau. Eka na bonere, gak dapat. Iya. Ayo, tambu, pasangan yang ketiga segera dimulai. One reha, one reha, bentar. Ini pukulan balasan. Ya, ase kae, ai tambu rombongan VIP kudu kole, Kak. Dua paki ke tadi. Tong di po dere ya. Iya. Tuh, udah lakukan. Kami nehoaon tak terlalu. Ya, dua, dua, empat, tiga. Oh, ya, empat, tiga. Goyang lagi, oh. Ibu ngapa bali dai meya, dai anti bali bali. Nega hemong nalo kita kalau kaluto. Ibu ngapa kita nanang meya, nanang ras bali rata. Ya, siap kole. Tolong paki kaut di, gelang-gelang ke. Tong di po dere. Pas manitana, leles kita dere na manto. Tolong paki kita di. Bale, bale, bate kuende, goda kuyende, kuyende. Ya, eme nante, narabeo, landing, landing. Ole, hena ibu tukar take honi. Hoi, ho. Ya, tadi sepenggal saksi dari sesumbar bahwa setelah dicambukin, walaupun kena, dia bilang tidak kena. Dan di sisi kanan kita lihat dua petarung untuk salang ca sudah dilakukan. Oh, kae manga toto rabi nggo kae. Rabi ka saya. Pistol doang. Adi, yang tona, yang tonto e.